Rimchaksoa sakantikon, ia Follow Teer Target channel-ona nikengmina ripengrang, na·simang date aro tarikrangko name dakenba nirangbo. Date-ara ong·engjok 3 tarik mo, tarikara. Jara ong·engjok jabri aro 2025 mo. Ia video-rangko ra·baengon na·simangna anga ia 3 tarikona ra·baengon ripengrang, na·simang video-ko bon·ana skip ka·gijenba sulsul nisobo. Jekon anga an·tangni target man·ani gita na·simana anga on·ataigen. Indiba na·simani target-o melie nikode kal·bo, ba melie nikjaode na·simang donangna gitaba man·aigen ripengrang mo. Uni gimin, ripengrang, an·ching skanggipa previous result-rangni gimin niangchengna gita man·gen ripengrang mo. Ian FR aro ian SR-ni gita first round aro second round-ni gita nianggen ripengrang mo. Da·de first round-o maiko kal·achok ripengrang, iano 28-ko kal·achok, second round-ode 16-ko kal·achok ripengrang mo. Da·ode ripengrang, anga na·simangna ia first round-o name dake success ong·atna gita man·jaha. Anga na·simangna normal gutio by chance re·ba pil·genchim ong·ode inenbani na·simangna ia 82-ko normal-o on·atjok aro da·obatai angni normal-o on·atgipakon chang·satai ulta ka·enbani ia 28-ko kal·atjok ripengrang mo. Uandake na·simangna direct na·simangna success ong·atna gita man·jaha. Indiba ong·jok ripengrang, jerangan target melie ba jumangrang baksa, idea-rang baksa melie nikengachim, angni ia 82 on·atgipan baksana ulta ka·e kal·engenchim ong·ode, ia 28-o success ong·engnaba donga. Indiba angni chanchiani gitade 28-ko darangba ra·pilengjawa ine anga ka·donga mo. Angaba an·tangba 28 kal·pilgen inede chance-kon ong·e nikjachim, indiba maiko daken ripengrang. 28 nambalan kal·pilaiaha ripengrang mo, uandake na·simana anga success ong·atna gita man·jajok. Indiba na·simana chang·satai 82-kode on·atachim ripengrang mo. Iako darangan ulta ka·e ra·engjawa ine anga chanchia mo. Cha, jeba ong·china ripengrang, na·simana ia salni bako 82-ko on·ate, na·simana 28-ko on·atna gita man·jae, success ong·atna gita man·jaha. Indiba ripengrang, na·simangna mingsa dake aganachim anga mo. Ia 2 tarikode pair number chance donga inenba aganachim ripengrang. Orpi aganachim ripengrang mo. Orpi chance donga inenba aganachim ripengrang. Da·ode mai dakahana ripengrang, angni orpi agangipako ia 1-ni value-ara 6, 6-ni value-de 1-an ong·aia ripengrang mo. Da·ode aro ia 1-ni value-batai 6-an ong·taia ripengrang mo. Aro ia 6-ni value-ba 1-an ong·taia ripengrang mo. Da·ode iakon angni orpi agangipaniko mai dakaha ripengrang. Orpi agangipaniko value-chi kal·angenbani da·de half pair ong·aijok ripengrang mo. Jekon aganode ia 16-de atagrik pair ong·a ripengrang mo. 1-ni value 6 ong·aha. Aro iachi 1-ni value-ba 6 ong·taia ripengrang mo. Da·ode ukon value kal·atenbani 16 nambalko, iano 16 nambalko kal·atenbani. Na·simangna angni pair nambal aganatgipaoni pair nambalara mai ong·ahana ripengrang. Paksa value, paksa value dakenbani, atagrik atagrik value-ko kal·grikenbani, atasan na·simangna pair nambaloniko rim·chipenba aganatna gita man·aijok ripengrang. Indiba na·simna sure ong·e success ong·atna gita man·jaha ripengrang mo. Indiba na·simang ia 3 tarikode name dakenba nisoe nitaibo ripengrang. Angni hisapni gita na·simang baksa, na·simangni idea-rang ba target-rang baksa meligenchim ong·ode na·simang kal·angna gita man·gen. Uni gimin anga na·simana jekon an·tangni target-o man·a provide ka·ataigen. Na·simang melie nika ong·ode kal·angna gita man·gen aro na·simang melie nikjaeng ong·ode na·simang donangna gitaba man·aigen ripengrang mo. Uan date-de ong·gen na·simana 3 aro 04 aro 2025-ona na·simana name dakenba ra·bae nitaengachim ripengrang, melia ong·ode na·simang kal·angtaibo jokmo ba melijaode na·simang donangaibo. Uni gimin ripengrang da·ode joljol anga house aro ending-rangko name dakenba select ka·ataigen, na·simang namnikode kal·angbo ba namnikjaode na·simang donangaibo. Ukode anga na·simangko draeba aganja ripengrang mo. Angni house-o man·soani gita iano 3-ko man·a ripengrang ne. Aro house ge·sara 4-ko man·a. Ending ge·sade 3-kon man·piltaia ripengrang. Aro uni ja·manode ia 7 ending-ko man·a ne. Na·simang ianoniko 3 house aro 3 ending na·simang kal·angenba direct nambalo na·simang iano anga exchange ka·e jekon aganode an·tangni namnika gita, an·tangni target gita crossing ka·e on·atgen. Ba na·simani idea-ni gita na·simba crossing line ka·bo ba melijaode crossing line-oniko donangna gitaba man·taiaigen ripengrang mo. Da·ode angni namnikani gitade ianoni badia guti important ong·achim ripengrang. 33 aro 37 uni ja·manode 34 ripengrangmo. Da·ode ripengrang, na·simang iano ge·sara nikna gita man·enga, 47. Ia guti ge·briniko na·simangara badiako namnike nika, na·simang choose ka·enbani kal·angbo. Aro na·simangni idea baksa ba target baksa jekon na·simang namnike nikengachim na·simang an·tangtangan choose ka·grikenba FR aro SR-o kal·angbo ripengrangmo. Da·ode na·simangna anga jekon on·atahachim. Na·simangni target ba idea-o jekon meli nikenga na·simang kal·angbo. Iako name dake nirike kal·na skienga, name dake kal·na nangengachim ong·ode na·simang screenshot ka·e ra·bo, ma·sijaode gital dakenba nitaibomo. Iako niani ja·mano na·simang joljol hit gutirangko nie ra·angbo. Da·ode ian ong·gen hit guti. Hit gutio na·simana anga on·atenga. Da·ode hit gutio important gutirang donga ripengrang, 90 aro 38, 39, 69 aro 06 uni ja·manode 57 ong·a ripengrangmo. Ianoniko na·simang ia FR-o kal·angna gita aro ian SR-o kal·angtaina gitade badia gutirang namen important ong·achim anga na·simangni gisepo jekon anga an·tangni target-o man·achim select ka·e on·atgen, name dakenba nie ra·rikbomo. Ianoni gutide ian 90 important ong·enga ripengrangmo. 90 important ong·enga aro uni ja·manode ia 39 important guti ong·enga. Aro uni ja·manode ia 69 important guti ong·enga ripengrang ne. Indiba na·simani target-o 38 ma, 06 ma, 57 iarangko na·simang target ong·e nikenga ong·ode na·simang kal·angbo ba target ong·jaode na·simang donangna gitaba man·aigen. Ia FR-o by chance re·bajagenchimba na·simang SR-o try ka·taibo ripengrang. Basakobade target ong·e on·atoba success ong·ena gita man·ja ripengrang, maina repeat number-rangko kal·plemengna idea-rangkon proof ka·na gita man·ja ripengrangmo. Unigimin na·simana jekon anga on·ata, na·simang screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo jedakode na·simang altubee nie ra·na gita man·genmo. Iako niangani ja·mano na·simang normal gutirangko nie ra·angbo ripengrangmo. Da·ode normal gutio anga na·simana name dakenba sulsul che·em che·em aganatgen, name dakenba nirikbo. 36 important guti aro 79 important, uni ja·manode ian 95 aro uni ja·manode ian ong·a 85, uni ja·manode 64 aro 35 ong·a ripengrang ne. Na·simani target-o ia FR-o kal·na gita aro ian SR-o kal·angtaina gita mo, badia guti important ong·achim na·simang name dakenba nirikbo, anga an·tangni target-ni gita select ka·atgen. Iano 36 important guti ong·enga ripengrang ne. Aro uni ja·manode 95 important guti aro iano 70, oh, sorry, ripengrang mo. Iano 64 important ong·a mo. Na·simani target-ni gita 85 ba 79 ba 35 ia important ong·ode na·simang important-o doneba kal·angaibo, jeko aganode hit ka·eba na·simang kal·angbo, na·simangni idea-ni gita ba target-ni gita ba angni target-ni gita na·simang kal·anggenchim ong·ode iano 36 aro uni ja·manode 64 aro uni ja·manode 95 ian angni target-rang ong·kalenga ripengrang mo. Target ong·e nikkalenggiparang, indiba anga na·simangna mingsa dake aganatjaenga, 100% guarantee dongja ripengrang ne, 100% no guarantee. Unigimin na·simang an·tangtangni risk gita ba an·tangtangni capacity-ni gita na·simang kal·angbo, uko anga na·simana aganatenga ripengrang mo. Iako aganate angni video-rang jean anga an·tangni target-rangko man·ahachim ripengrang. Ianon bon·aijok angni target-rangni gitade, ba na·simangni idea-ni gita ba target-ni gita na·simang jekon melie nangnike nikengachim kal·angbo. Na·simang jerangan video-ko ma·sija gital dake nitaibomo. Jerangan ia angni video-ko bon·ana skip ka·gijanba sulsul niangahachim ripengrang mo. Nisoenggipa sakantikon plakkon mitelbejok ripengrang, sakantinan all the best ripengrang mo. Sakantinan all the best, name dake kal·angchimbo mo. Iako aganate sakantikon bye bye aro mitela ripengrang mo.